Kadrocol, Bang! Nur kayu, Bang! Wah! Wah! Ollè tupi sakalè! Allah! Live nèng 18 mennit rè kana ollè 1,5 juta. Abâ' angèddhâ, Sultan Batu Bârâ', è Banjarmasin, Sultan. Ya Allah, orèng Kadhungdhung rè kana. Ya Allah, mabâd. Jongko sabiasa orèng alina 2 jam, 3 jam ollè sajuta'an. Abâ', 18 mennit. Ah, ya Allah. Ya Allah, Sultan Kadhungdhung Sampang, Sampang menyala, bosku, ka masjid embu'. Ya Allah, Kalimantan, Bah. Sultan Kalimantan kaduwâ'. Batu Bârâ'. Ya Allah. Ya Allah, guys, abâ' angèddhâ Sultan, nèng 20 mennit dikana. Bânnè 26 mennit, udah kalau gelo aja. Apa nèng kalau gelo? 20 mennit korang, 18 mennit, bânnè 26 mennit, yo. 12 mennit, 18 mennit, pas keluar abâ' angèddhâ. Berarti ollè 1 juta, 1,2 juta, 1,3 juta, tanya itungan 18 mennit a-live. Bânnè bâ' salah, bânnè 24 mennit, yo. Ada pegel, ada bahas di waktu, yo. Berarti sepas abâ' angèddhâ ollè 18 mennit korang, bâru abâ' angèddhâ langsung keluar. Abâ' angèddhâ Sultan Kadhungdhung Sampang. Ya Allah, ikuti terus ya, atas, Kak. A-live 18 mennit ollè 1 juta. Pemecah rekor Madhurâ. Adhu, carètana kana orèng a-live rèya nèng 18 mennit otabâ 16 mennit. Ollè juta'an. Mon bânnè engko' dâri Sultan langsung bâri' paus lèma', ta' èrekam layar, kèng. Èupload anu kana. Èupload video apa, Jo? Video anu palèng ta' kèra padhâng kabbhi mon video anu kan video live TikTok jo kan bisa èdownload. Ta' kèra padhâng kabbhi mon jhâ' èrekam layar lèma' paus, tembak uang lèma'. Tupi, Pak, abâ' angèddhâ hanya 18 mennit, a-live langsung ollè 1,3 juta korang dhiddhi'. Wis, sakala koko' torna ka' pamarèn ko' a-live è tang roma, bân binèn sugi, bân binèn arsitek sugi, pa bân embu' ya dan roma ya dan masjid, ya. Sebelum marèn korang sajhâm aghi' a-live polè, ya. Ki ngakana polè lo kana lo brother Rusen, sakejjhâ' karong kèng lo brother Rusen a-live nèng 18 mennit ollè. Ollè 15.000 koin, ya Allah, makasih, Kak.